السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma d isma iɛizzen, qqar-awem Ramaḍan mubarek saɛid, u netreḥḥeb zzaywem ɣar useddi-nwem amaynu Tfawt n wurawen. Aseddi-a nesreqqa dayes aṭṭas n tfawin x tmesrayin i d-aneɣ ithimman di ddin-nneɣ, tudart-nneɣ. U taxrest n nnhar-a ad dayes nsiwer x lḥuquq d lwajibat. Fa qqimem akin-eɣ bac ad nẓar marra lmaḥawir n lḥelqa n nnhar-a. وقفوهم إنهم مسؤولون. Mara lǧil-a nsermed-as Lqur'an, ad tekced lḥuquq i yiwdan. Manayenni umi teqqared txeddmed daysent? Tirar dinni teqqared-ayi a Ɛebdellah xeddmeɣ daysent. Aqqa nniɣ-ac a ṣaḥbi, xeddmeɣ aki. Ad ac-nsekk rux min texsed. Mara texsed lḥuquq-nnec, ixeṣṣa ad tegged lwajibat. Ddin-nneɣ, mamec tessnem marra, iḥett-aneɣ bi annahu ad yiri ijj n ttawazun jar lḥuquq d lwajibat. أول واجب هو عبادة ربي سبحانه وتعالى. Aytma d isma iɛizzen, nixḍar ad nsiwer di lmewḍuɛ n nnhar-a, minzi d ijj n lmewḍuɛ muhim aṭṭas. Muhim aṭṭas aṭṭas, maymi? Li'anna aṭṭas n yiwdan ssawaren x lḥuquq, ttettaren lḥuquq, arezzun lḥuquq-nsen, swejjaden ijj n lmilef maṭlabi d ameqqran, sawa'an tuɣa ixeddem di l'idara, ixeddem di lqiṭaɛ lxaṣ, ixeddem mani mma, bal ḥetta di taddart-nnes. Ad tafed yarezzu lḥuquq-nnes waha, walakin xmini t-tseqsid x lwajibat i d-as ttursen yiwdan, ad tafed wa dd-yarri bu rexbar. S uyenni aytma d isma iɛizzen, Lislam-nneɣ issermad-aneɣ mamec ɣa nwazen jar lḥuquq d lwajibat. Yeɛni mamec ɣa nessen wi d-aneɣ ittursen, d mamec ɣa nessen umi netturs neccin. Li'anna aṭṭas n yiwdan ssnen ad run: qa necc ixeṣṣ-ayi, necc tturseɣ, necc ḍermen-ayi, necc ɣari lḥuquq, necc إلى غير ذلك. Walakin xmini d-as teqqared: i cek ma wa d-ac itturs ḥedd? Iqqar-ac: wi d-ay ɣa ittursen? Necc d apubri waha, wa ɣari walu, إلى غير ذلك. Fa aṭṭas n yiwdan ssnen ad run: aqa ddawla tḍerm-ayi, aqa lwalidin ḍermen-ayi, aqa tarwa-inu ḍermen-ayi, aqa ljiran ḍermen-ayi, aqa familya-inu ḍermen-ayi, aqa lwarata ḍermen-ayi. Walakin xmini tseqsid d netta, ad tafed netta d ḍḍalem ameqqran. S uyenni aytma d isma iɛizzen, nnhar-a nixḍar lmewḍuɛ bac ad nsiwer بتفصيل عام حول lḥuquq d lwajibat, kur ijjen di Lislam, حقوق اجتماعية، حقوق سياسية، حقوق دينية، حقوق الأفراد، حقوق الجماعات، الحقوق الطبيعية، الحقوق المكتسبة إلى غير ذلك، li'anna wanita lmewḍuɛ d ijj n ssjart d tameqqrant dayes aṭṭas n rfuruɛ. S uyenni aytma d isma iɛizzen, ixeṣṣa ad nessen bi anna ɣarneɣ di ddin-nneɣ ijj n lfiqh muhim aṭṭas, qqarn-as فقه الموازنات. Lfiqh wanita d netta i d-aneɣ issermaden mamec ɣa nessen tasɣart-nneɣ zi tesɣart n ḥedd nneɣni. Fa la budd ad nwazen, ɣarneɣ ad yiri ijj n lmizan bac wa nḍeǧǧem ḥedd, walakin wa d-aneɣ iḍeǧǧem ḥedd ura d neccin. S uyenni aytma d isma iɛizzen, ixeṣṣa wa nttiri ca zeg yiwdan-nni ittettaren, walakin xmi i dd-takkwaḍ rweqt ad kcen lwajibat-nsen, wa tent-ticcen ca. U ixeṣṣa ad nessen kadalik bi anna lḥuquq-nneɣ tentahan x lḥuquq nneɣni. Li'anna mumkin ad narzu lḥuquq-nneɣ, nnhar i ɣa nisi marra lḥuquq-nneɣ, ɣa nezɛem ad necc lḥuquq n yiwdan nneɣni. U xmi d-aneɣ itseqsa ḥedd x lwajibat-nneɣ, rebda nettrakkwar zaysen. S uyenni aytma d isma iɛizzen, mara nexs ad nessenjem ixef-nneɣ di ddenya, u nessenjem ixef-nneɣ di l'axira, ixeṣṣa ad nefhem min netturs d min d-aneɣ ttursen. Mumkin ad tessnejmed ixef-nnec di ddenya, walakin di l'axira wi c ɣa issnejmen zi lḥukm n Llah سبحانه جل وعلا? Aytma d isma, bac ad nefhem lmewḍuɛ mliḥ, qqimem akin-eɣ bac ad nẓar lmechad ttamtili i dd-ssujden aytmatneɣ. Ɛebdellah, tessujded-ayi lafuy n ṭumubilat-nni? Mant lafuy? Tin n ṭumubilat, ad nessen mani ǧǧant. Xeddmeɣ dayes nnit. Manayenni umi teqqared txeddmed daysent? Tirar dinni teqqared-ayi a Ɛebdellah xeddmeɣ daysent. Aqqa nniɣ-ac a ṣaḥbi, xeddmeɣ aki. Ad ac-nsekk rux min texsed. Ṣafi, ejj-aneɣ. Aṭṭas n umur teqqared-ayi ad ac-nsekk, ɛad wa ẓriɣ walu. Ṣafi, ɣir ruḥ. Tbarzṭed-aneɣ a ṣaḥbi. Xzar, ad ac-iniɣ ijj n wawar. Ɣir mara tessekked-t-id marḥba, mara war t-id-tessekked ad ffɣeɣ ɣar lpaṭrun. Axir aja labeɛ. Ɛdu-t mara texsed qaɛ. Cukran, waha. Ad ac-raɣiɣ, ad ac-raɣiɣ, kun hani. Mermi ma kemmreɣ carḥac ad ac-raɣiɣ. Ṣafi, waxxa. Aqa-c din. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a Si Lḥaj. War d-tessekked bu rxedmet i d ac-nniɣ. Tufid-ayi a Si Lḥaj xeddmeɣ day-s nnit. Netta d nnit i xeddmeɣ rux, haqa-t. Ɣar tmeddit fi xdi ca a Lḥaj, a tt-kemmreɣ, ar ac-tt-in-ssekkeɣ. Iwa ssekk-it-id ɛafak, min zi nɛeṭṭar? Ɣir thenna a Si Lḥaj, war ttawḍed lbiru, ac-tt-in-taweḍ. Waxxa. A Sidi Lḥaj, ha min x nessiwer, timesrayin x nessiwer, ijj lmilef maṭlabi. Lmaṭalib-nni x nessiwer di lejtimaɛ i yeɛdun. Wah. Texsem zzyada, texsem swayeɛ, texsem lprimat, texsem... Waxxa, ad ẓareɣ. Ad yiri rxir, ncallah. Mara yexs Ṛebbi, a c-yeḥfeḍ Ṛebbi a Lḥaj. Ɣir ad tkemmred ssekk-it-id di la boîte-in, wallah yehdik. Ruxa a Lḥaj, ruxa. Yallah, a c-iɛawen Ṛebbi. D abrid. Ṣafi a Si Ɛebdellah. Tticed-aneɣ ijj uɣenbub, tticed i lpaṭrun ijj n wudem nneɣnit. Kenniw aɣ-ǧǧan aṭṭas n iɣenbab, uma necc dafaɛeɣ xawen. Min xef xaneɣ tdafaɛed? Imxumbar. Ssawareɣ xawen x lḥuquq-nwen, mani d-yusa lpaṭrun ixeṣṣa a d-yasen di 8, di kulci, kenniw texsem ɣir tamara, ad awen-tt-yewc Sidi Ṛebbi. Min yeɛna lḥuquq niɣ? Ad ac-iniɣ ijj n wawar a Si Ɛebdellah. Mara texsed lḥuquq-nnec, ixeṣṣa a tegged lwajibat. Aqqa mara ɣecceɣ necc, tɣecced cek, iɣecc wen nneɣnit, mani ɣa traḥ ccarika-ya tanit? Aqqa tiwwura-nnes ad bellɛent. Mara tbelleɛ tiwwura, mani ɣa nraḥ neccin? Ad neqqim marra. Aqqa tegged lmacakil a Si Ɛebdellah. Ad c-yehda Ṛebbi, manaya wa t-xak bu nessin. Tkemmred tinid niɣ ɛad? Aqqa kkin-d xafi. Aqqa aref lpaṭrun ay sseɛduɣ, xedmeɣ di-tsen, ssekkan xafi leɛdab, xseɣ xasen kter zi manaya. Necc wa ayi-ihemm ra lpaṭrun wala ḥedd nneɣnit. Necc min ayi-ihemmen d deggani nxeddem, ad iqqim ixeddem. Llah irḥem lwalidin, egg rxedmet-nnec amen ixeṣṣa a tiri. Ad c-yehda Ṛebbi a Ɛebdellah. Aqqa wa c-nessin ca amenni. Qqim amenni c-tuɣa. Aqqa medden ssnen xak ɣir rxir. Ad c-yehda Ṛebbi a Ɛebdellah, ḥellel rrzeq-nnec. Sizdeg arrzeq-nnec, aqqa manaya wa yecni ca. Iwa a Ṛebbi, amcum ɣar-s lḥeqq. Ad isseḥlel bnadem arrzeq-nnes. Aytma d issma iɛizzen, mamec kan xeẓrim lmechad ttemtili, itbeyyan-ax ij nnewɛ n lfahm n yewdan i lḥuquq-nsen, fi ḥin nitni wa t'eddin ca lwajibat-nsen. Walakin lmechad ttemtili fi lḥaqiqa ij n ṣura muṣeɣɣara i min itewqiɛen di tudert-nnex, i min itewqiɛen deg waydud-nnex. Fa aṭṭas n lmacakil di lqiṭaɛ lxaṣ, di lmajal lwaḍifa lɛumumiya, neɣ kadalik lxedmet mec ma tegga, bal ḥetta di tudrin-nnex, ad tafed bnadem lebda itettar lḥuquq, ttaseɣ, ttaseɣ, walakin lwajibat wa iticc ca. S winni mara teẓrim di lmechad-nni ttemtili, bnadem mustehtir, la mubali, wa d-yarri rxba, itira rkaṭet. Rumi nit xas yudef umeddukel-nnes, inna-s: "A weddi, Allah yehdik, aqqa ixeṣṣa a nkemmel lxedmet deɣya, ila ɣayri dalik." Min baɛd inna-s: "Aqqa mec d as-qqan, mara tessizi ccarika, qa neccin i ɣa iḍarren ixef-nneɣ d imezwura, wa teǧi bu d patron, ila ɣayri dalik." Walakin wenneɣni tuɣa din ijjen israr, bimeɛna din ijjen ttaqafa di lmujtamaɛ, annahu nec ttaseɣ, ɣari lḥuquq-inu. Walakin lwajibat-inu wa nt'eddiɣ ca, ad irax rkaṭet. Lmuɛellim di lqism ad ismeḥ deg imeḥḍan ad igg min ixes, lmuweḍḍef di lidara ad igg min ixes, ixeddem ɣa ca n ccarika, ɣa ca n yijjen ad igg min ixes, s winni lḥayat-nneɣ, aytma d issma iɛizzen, day-s aṭṭas n lmacakil, ad tafed aṭṭas n iwdan hercen, netta lmaraḍ-nni ɣa mami t-ilqef, ɣa d ijjen lexlaṣ n Ṛebbi lɛalamin. Li'annahu wa i'eddi ca lwajib i xas iǧǧan. Tumma neẓra rumi isra i upatron yudef-d, cwayt n nnifaq lijtimaɛi, lmujamala, wa neɛam a sidi, qa tuɣa xeddmeɣ, ila ɣayri dalik, kda, kda, netta qa iteffeɣ-as x ccarika. Min baɛd, ikcc-as lmilef lmeṭlabi, ḥeqq n tisɛatin n lxedmet, ḥeqqa ssiyar raḥet, ḥeqqa ḍḍaman lijtimaɛi neɣ la CNSS, ḥeqqa ttaqaɛud, ḥeqqa kda. Itettar lḥuquq-nnes. Walakin cek aṣlan ma txedmed, ma tedded, ma t'eddid lwajib-nnec? D wanita ssual ixeṣṣa a negg, aytma d issma iɛizzen. Walakin ixeṣṣa ad nefhem bi anna lqaḍiya-ya tanita n lḥuquq wa lwajibat, tanita d ttarbiya. Ijjen ttarbiya imɣa-d akis bnadem. Xminni itiri d aḥenja, iqqar-as aqqa ttaseɣ i lwalidin. Lwalidin-inu wa d-ay-ukcin, lwalidin-inu wa d-ay-sɣan, lwalidin-inu ḍermen-ayi. Xminni ɣa imrec ad iwweḍ weḍran taddart i zi imɣa, iddakkar iḍeǧǧem tamɣart. Ha, tenni d lḥalaqa, yeɛni, ḍḍaɛifa di lmujtamaɛ. Qa tamɣart-inu wa teggi, tamɣart-inu wa ɣari tesri, tamɣart-inu ila ɣayri dalik. Ad ifekka di ṭṭalaq. Waxa teɛdu lmerḥala-nni tamaẓigt, ad ijj iḥenjan. Xmi d ɣa issemɣa iḥenjan-nni msakin di reɣben, di tamara, deg weḥci n nhat, d umenɣi, d weɛmud, yessefḍeḥ marra di lmujtamaɛ, waxa tuɣa serḥen, ila ɣayri dalik, ad ibda itarra ddqer x tarwa-nnes. Aqa ttaseɣ i tarwa-inu, wa d-ikcin. Taf tarwa-nnes xedmen xas, ɛicen tisent, ṣṣa ṭaf ɛnas, yaɛni ssumɛa di lmujtamaɛ, sfarḥen-t zzat i iwdan, kada, sḥijjen-t, wa jjimen, wa seggen, lla qa tarwa-inu, maymmi nec d lab. Wa sseqsi cek ixef-nnec, armi cek tuɣa d libn, ma tekcid ca i babac? Fa labudda, aytma d issma iɛizzen, a ɣa-nex yiri ijj n lmuwazana, mamec nniɣ umezwar, ja lḥuquq-nneɣ d lwajibat-nneɣ, wa ntɣeccic ca, wa ntzewwar ca. Maymmi? Li'annahu ɣa nenjem di lmeḥkama n ddunya. Walakin lmeḥkama laxira, ɣa zzi-s nenjem? Wa Llah taɛala kulci inna-nex di lqur'an, isekk-aɣ-d lanbiya wa rrusul, wa xatimuhum Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iqqar-aɣ: "وقفوهم إنهم مسؤولون." Sbeddem iwdan-nni, ad ttwaseqsan. Ad ttwaseqsan x min ggin iṣbeḥ, d min ggin d aɛeffan, ma tuɣa tettan lḥuquq waha, ma tuɣa yaɛni t'eddan lwajibat-nsen. Tumma din ijjen lḥadit, issaggʷad cwayt aytma, walakin ixeṣṣa a t-nini. Yaɛni ixeṣṣa a neggʷed, neccin mara wa neggʷed, imken wa ntseggim bu ixef-nneɣ. Lḥadit-a iqqar-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam bi annahu yawm lqiyama, Sidi Ṛebbi lɛalamin ittlaɣa x Adam, iqqar-as: "يا آدم." فيقول: "لبيك وسعديك، والخير في يديك"، Sidna Adam. فيقول: "أخرج بعث النار." قال: "وما بعث النار؟" قال: "من كل 1000، 999، فعنده يشيب الصغير، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى، ولكن عذاب الله شديد." عذاب الله شديد. Ad tnejmed di ddenya, walakin mec ɣa tnejmed di laxira? Fa ṣṣaḥaba ggden, nnan-as: "Ya Rasul Llah, kul 1000 zzi-s adfen 999 ɣer jahannama." Wa farḥen cwayt armi d asen-inna: "Qa tmenniɣ a tirim d rrubuɛ ahl ljanna. Tmenniɣ a tirim d tulutay ahl ljanna. Tmenniɣ a tirim d niṣf ahl ljanna." Armi d asen-inna bi annahu qa ijj zzi-wem, 1000 zi Yajuj wa Majuj i ɣa yadfen ɣer jahannama. Tumma inna-asen Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Qa kenniw, yaɛni inni zzi-wem ɣa yirin di jahannama, amecnaw ijj uẓuṭṭu d acemrar deg ijj ufunas d abarcan. Niɣ uẓuṭṭu d abarcan deg ijj ufunas d acemrar." Kadalik neẓra, aytma d issma iɛizzen, di lmeqṭaɛ, mulaḥaḍa nneɣni. Wa ssineɣ ma tlaḥḍem akidi ijj n lqaḍiya, annahu aɣeccac-nni qqaren-as Ɛebdullah. Ɛebdullah. Wa ssineɣ fehmit? Qa cek Ɛebdullah. U neccin marra ɛibad Llah. Ɛebdullah itaca, Ɛebdullah isxarriq, Ɛebdullah iḍeǧǧem, Ɛebdullah ittzewwa, Ɛebdullah itɣecca. Ḥaca. Fa ɛibad Llah ixeṣṣa a day-sen tuffan, yaɛni ṣṣifat, ɛibad Llah iǧǧan ṣadiqin di laɛmal-nsen, di laqwal-nsen. Fa ixeṣṣa a nessen kadalik ijj n lqaḍiya nneɣni muhimma, d tanita, u aytma d issma iɛizzen, aṭṭas n iwdan trekkzen x lḥadit-nni, annahu wenni isxeddamen iwdan ixeṣṣa a ten-ixeǧǧeṣ qbel a taẓeɣ tidi-nsen. Lḥadit-a nican iǧǧa. Walakin ixeṣṣa ad tfehmem min teɛna tidi-nni. A c-ixeǧǧeṣ, walakin mermi? Ar ɣa tedded. Mermi ɣa tedded? Ar ɣa txedmed. I mara wa txedmed ad tedded? Lla. Idan, madam dinni tidi, yaɛni dinni lɛamal. Bimeɛna dinni lwajib. Madam dinni lexlaṣ, dinni lḥeqq. Walakin lḥeqq-nni ixeṣṣa ad iḍfar ijj n lwajib, ad t-tessizza d cek. Fa labudda a nwazen, in ca Allah, aytma d issma, jar lḥuquq-a d lwajibat-a. Qimem akinex, ad nẓar l'ara', min qqan lmucahidin-nnex di micro-trottoir, ad nedwer akiw. Ddin-nneɣ, mec tessnem marra, iḥett-aneɣ bi annahu ad din yiri ijj n ttawazun ja lḥuquq d lwajibat, lwajibat-nneɣ tujaha lferd, tujaha ddin, tujaha lmujtamaɛ. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala awwal cay ixleq-aɣ di lḥayat bac ad nɛic. Ad nɛic, walakin awwal ḥeqq, wa huwa ḥeqq lḥayat. Ixeṣṣ ax ikfel lmujtamaɛ, ax ikfel ddawla bicikl ɛam, ax ikfel lḥeqq n lḥayat, bac ad nɛic di lehna. Tumma kadalik ḥeqq lamn. Ixeṣṣ-ax ad nwec ḥeqq lamn. Ad nwec i iwdan nneɣni ḥeqq lamn, كيفما كانت أجناسهم وكيفما كان شكلهم. Mec ma ggin iwdan-a, ixeṣṣ-ax a nwec lamn d laman. Mes'ala n lamana d lɛahd d wawal, wa zi iqqim bu amecnaw ijj n zzman. Idan, u bittali, labud zi lɛawda ila lmanabiɛ lḥaqiqiya. Awwal wajib huwa ɛibadat Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ixeṣṣ-ax ad neɛbud Allah subḥanahu wa taɛala, li'annahu d winni d ssabab i nxelleq di lḥayat. Iqqar-aɣ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Aytma d yesma iɛizzen, mamec teẓrim di l'ara, yaɛni aytmaten-nneɣ ssiwren x mamec fehmen lḥuquq d lwajibat ila ɣayri dalik. Walakin necc xseɣ ad rekkzeɣ x umezwaru x qaḍiya muhimma aṭṭas. Ixeṣṣ-ax a nettafeq bi anna lislam-nneɣ ijj n ddin issiwer x lqaḍiya n lḥuquq walwajibat, xaṣṣatan di nnusxa-nnes taneggarut, yaɛni ddin i s id-yusa Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa ɛala alihi wa sallam, wa illa fa marra lanbiya usin-d s lislam zi Sidna Adam. Neccin nnani ɣa 1450 sna, 15 aqern, qa wa teǧi bu d tameẓẓyant, zeg wami d-aneɣ issermed ddin-nneɣ min ɛnant lḥuquq-nneɣ d lwajibat-nneɣ, walakin raɣma dalika, ɛad neccin wa tent-nessin, nix nugi a tent-nessen, nix ɣa-neɣ ca n lmuckil, nugi a nefhem. Fi ḥin ad tafed dinni rebɛaḍ n yiwdan trekkzen x lmitaq lɛalami li ḥuquq linsan, bi annahu qa lɣarb, qa ɛla 70 sna zeg wami lmitaq-a ila ɣayri dalika, ttun bi anna neccin ɣa-neɣ ijj n dustur mutakamil di lislam-nneɣ. Ḥfeḍ ɣa lqur'an, fhem ɣa lqur'an, ɣa ssunna n Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad tukced lḥuquq n yiwdan, mamec tazzud ad ac-ukcen lḥuquq-nnec yiwdan. Tumma ixeṣṣ-aɣ ad nefhem bi anna lɛulama-nneɣ min issawaren x lqaḍiya n lḥuquq, aytma d yesma iɛizzen, yaɛni ssawaren xas fi iṭar ma yusamma bilkulliyat lxams, nix lmaqaṣid timeqqranin. Min ɛnant? S ttertib-a lawlawi wanita: ddin, tumma nnefs, tumma lɛaql, tumma nnasab, tumma lmal. Dinni rebɛaḍ n lɛulama i d-yarnin lkulliya ssadisa, kulliyat lɛirḍ. Fa ad nbedd x lkulliyat-a bac ad tent-nefhem, bac ad issen kull ijj zzay-neɣ min ɛnant lḥuquq i ittuɛass, lḥuquq i d as-ittuɛassen. Awwal ḥaqq huwa bnadem amesrem ixeṣṣ-as ad iɛbed Allah subḥanahu jalla wa ɛala, li'anna wanita ḥaqqu Llahi taɛala. Madam netta i c-ixelqen, yujeb x-ak ad t-tɛebded. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Iqqar-aɣ Ṛebbi lɛalamin subḥanahu jalla wa ɛala: بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Tumma iqqar-aneɣ subḥanahu wa taɛala di laya nneɣni: وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. Ṛebbi lɛalamin mara qa-t akineɣ, ixeṣṣ-aɣ ad naweḍ ijj n lmertaba tameqqrant, liḥsan. Min teɛna? وأن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ad tɛebded Ṛebbi lɛalamin axminni c-itwara. Mara tuɣ ad tɛebded Ṛebbi lɛalamin axminni t-twarid cek, mara wa t-twirid cek qa netta itwara-c, bimeɛna wa tzemmad ad tɣecced, bimeɛna ad tukced lwajibat i yiwdan i d ac-ittuɛassen. Tumma iqqar-aɣ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إن أفضل الإيمان أن تعلم أن الله معك حيثما كنت. Rmexyar n liman huwa ad tessned Ṛebbi lɛalamin mani ma teǧid, di ttijara-nnec, di taddart-nnec, di tɣuri-nnec, di lɛamal-nnec, ag imesrmen, ag inni wa iǧin d imesrmen, bac wa tɛeṣṣid Allah subḥanahu jalla wa ɛala, mara tuɣa-c ak ca n rrufqa sayyi'a, nix ad tegged ca n tmesract tesseɣḍib Allah subḥanahu jalla wa ɛala. Tumma di lḥadit n Muɛad, Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam inna-s i Muɛad: يا معاذ، هل تدري حق الله على عباده؟ وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. Iqqar Muɛad bin Jabal. قال: فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. Ṛebbi lɛalamin ittuɛass-asen i lɛibad-nnes ad t-ɛebden weḥd-s, wa kis teggen bu ucric. وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. Ṛebbi lɛalamin min d as-tettuɛassed? Tettuɛassed-as wa c-itɛeddeb ca, mara wa kis teggid bu ucric. Fa iqqar Muɛad: فقلت: يا رسول الله، أفلا أبشر به الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. Ya Rasul Allah, ma ad asen-inix i yiwdan lḥadit-a qa iṣbeḥ, yaɛni mara wa teggim bu ucric ṣafi qa kenniw di lǧennet? Inna-s wa ten-tbecca ca, li'anna mara tennid-asen ammu ad ttecren. Meɛna ad ttecren? A ten-taf wa ɛebbden ca, ad ḍermen ixef-nsen, ad ḍermen iwdan, wa ticcen bu lḥuquq-a i xef nessawar. Tumma lḥuquq nneɣni, yaɛni nnefs d lɛaql d nnasl d lmal, mumkin ad kisen narni lɛirḍ, mumkin, yaɛni bixtiṣar, li'anna lḥelqa wa d-ax tsemmeḥ ca bac ad tent-nfeṣṣel marra, walakin ixeṣṣ-aɣ ad nessen bi anna lḥeqq amezwaru i ɣas ɣa bnadem di tudert huwa lḥayat. Lḥayat, meɛna lḥayat huwa tudert. Ad iqqim iddar, wa t-ineqq ḥedd, wa xas itɛeddi ḥedd, wa t-ithejjem ḥedd. لذلك قال الله سبحانه جل وعلا: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Wenni ɣa yenɣen ijj n nnefs, itwaḥsab axminni yenɣa iwdan marra. Wenni ɣa iḥyan ijj n nnefs, matalan ca n uḍbib igga ca n lɛamaliya, ca n ijj tuɣa ad yemmet, ineqqed-it, di ijj n ḥala ḥarija ila ɣayri dalik, ka'annahu iḥya-d iwdan marra. Fa nnefs lbacariya nefs mukarrama. Bac ad nessen mukarrama, ad nessen bi anna lislam-nneɣ iḥma-t. Igga aṭṭas n lqawanin lislam bac ad iḥma nnefs-a. Matalan, iḥerrem qatl nnefs biɣayri ḥeqq. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Kadalik iqqar-aɣ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات. Min bayn ssebɛ lmubiqat, yaɛni lkabair timeqqranin, قتل النفس. Tumma zi lqawanin i yegga Allah subḥanahu jalla wa ɛala bac ijjen wa ineqq wenneɣni di lḥayat: lqiṣaṣ. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى إلى غير ذلك. كذلك رب العالمين حرم الانتحار، ولا تلقوا بأنفسكم إلى التهلكة. Li'anna Allah subḥanahu jalla wa ɛala raḥim zzay-neɣ. I mayemmi linsan ɣa ineɣ ixef-nnes? Aṭṭas n yiwdan iqqar-ac iwa lḥurriya-inu, necc xseɣ ad nɣeɣ ixef-inu, min c-iluḥen? Tanita d taqafa ɣarbiya, falsafa uxra. Di ddin-nneɣ wa ɣak bu rḥeqq ad tenɣed ixef-nnec, li'anna Ṛebbi lɛalamin i c-yukcin lḥayat-nni, Ṛebbi lɛalamin i d ac-yukcin nnefs-nni, wa bittali wa tzemmad, yaɛni, ad tɛeddid x ḥeqq Allah subḥanahu jalla wa ɛala. Tumma Ṛebbi lɛalamin iḥerrem a nneɣ tarwa-nneɣ. Dinni iwdan iqqar-ac iwa qa wa yeǧi ca, itraḥ ineqq tarwa-nnes. Nix ad yiri qa ɛad di uɛeddis n yemma-s, itegg lijhaḍ. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. Iqqar-ax Arebbi qa mamec kenniw narzeq i ten-narzeq ra d nitnin. Tumma dinni ɛuqubat uxra di lislam, ɛuqubat lḥiraba, kadalik Ṛebbi lɛalamin wa yeggi ljihad illa bac a ndafeɛ x nnefs. Tumma mamec nenna taḥrim lijhaḍ, tamɣart wa ɣas bu rḥeqq ad tegg lijhaḍ ila ɣayri dalik. Fa tina mejmuɛa n lḥuquq di manḍuma d tameqqrant di lislam. Tmenniɣ ad d-tas rweqt nneɣni bac xas nessiwer. Rexxu aytma d yesma iɛizzen, a nexzar l'ara nneɣni n lmucahidin, tumma a nexzar l'as'ila-nsen. Mara issiweḍ-aneɣ rweqt a nkemmel lḥuquq nneɣni, fa qqimem akineɣ. الدولة تارس اخ إيج ن الحق أث نك، هو أسن نوفر الأمن. نشين أنوفر الأمن. ماشي نهني خا يوفر الأمن، ورا نشين يخص اخ أنوفر الأمن. ماشي غير نوفر الأمن، هو أنه أت نساعد، أت نعاون، أزيس نتقدم س العلم، س العمل. السؤال إنو إ العلماء، مان أبريد ذي غا نتبع باش نسيغم إيج ن الجيل ذ أصبحان، يوازي ما بين المطالبة بحقوقه والأداء بواجباته؟ ثم كذلك المجتمع، يخص اخ أنمعاون جارناخ ذي المجتمع، أنيري ذي التضامن، أنيري ذ أوماثن، يعني مامش داخ يومر الإسلام. أيثما ذ يسما، ثزريم أكيناخ بعض الآراء ن المشاهدين، وهي آراء متميزة في الحقيقة، تبين الوعي ن يوذان. ولكن للأسف الشديد المجتمع نخ مازال الوعي يخص أذ يكثار أطاس. أنتاف مثلًا أطاس ن يوذان تسقسان خ مين تارسن شي إ الوطن نخ، مين تارسن إ الدولة نخ، ولكن خمين إذا سقاش مين ثوكشيذ إ الوطن نش، مين ثوكشيذ إ ثمورث نش، وا يوكشي والو، إنسان كسول، خامل، وا يغري، وا يخذيم، وا يصريح ذي يخف نس، يظفار أبريد أعفان إلى غير ذلك. فلا بد أنربا، أنيري نشين مليح، لأن الزين خي غاثو يار ثمواثا غزة، أيثما ذ يسما عزن. فعلًا، الدولة تعزز مجموعة من الحقوق، غاك ثيري الجنسية نش، غاك ثيري يعني تمتع س المواطنة نش، ثزمار أتيري مشارك ذي المجال السياسي، ذي الاجتماعي، إلى غير ذلك. ثم أش تسغار، التعليم، الصحة، أش تداوا مارا ثهرشد، الشغل أتخدمذ مارا وا ثوفيذ مين غا تخدمذ إلى غير ذلك. ماني نتوسف، ولكن ورا نشين تارس اخ أطاس ن لحوايج، وأهم مين داخ تارس هو أنيري مواطن صالح، أندافع خ الحوزة ن الوطن نخ، أندافع خ ثمورث نخ، لأنه ون وا يدافعن خ الوطن نس يتواحسب قا يجن خيانة، أيثما ذ يسما عزن. ثم يجن قضية مهمة إذا أنت سيث مثنخ، قضية التكافل، يعني التضامن الاجتماعي جار يجن ذ ونغني، والرسول صلى الله عليه وسلم يقار اخ: "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه". قا وا جبور واحد وا ثيريذ ذ المؤمن. قا وا تيمنذ حومة أتحبذ إ وماش مين تحبذ إ يخف نش. ثم الحديث نغني قال صلى الله عليه وسلم: "مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى". ثم حديث نغني قال صلى الله عليه وسلم: "المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا". والرسول صلى الله عليه وسلم يتشبك جار إضوضان نس. يقار: مؤمن أكذ مؤمن تمسارس أمشناو ربني، ثلاجورث تطف ثنغني. ولكن مينزي غا نطف إيج ونغني؟ س سيمان ن المحبة ذ الأخوة ذ التضامن إ غا ييرين جارنخ. كذلك إيج أوما ثنغ خذي micro-trottoir، يتسقسى، غارس يجن سؤال، يعني السبيل إلى تربية جيل صالح يوازن بين أداء واجباته والمطالبة بحقوقه. للأسف الشديد، أطاس ن يوذان مامش ننا يتقنون لغة المطالبة بالحقوق، ولكن لا يتحدثون عن لغة أداء الواجب. لذلك، يخصنا أنعقب غار الفقه إ خف نسيور أمزوارو، فقه الموازنات، باش أنوازن جار ثناين ن تمسرايين. باش أد نربا إيج ن جيل ذ جديد، لأن أقانخ ذي إيج ن منعطف تاريخي حاسم. نتوارا الأمة الإسلامية ما يهددها، خاصة ذي مجال قيم الأخلاق الإسلامية، يجن نهار ذك إيج ن الصراع ذ أمقران في سوق القيم، مارا يجوز أنيني أوار ا، القيم الكونية والقيم الأخرى. فأنربا الجيل ا، إيج ن جيل قرآني، خ قيم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. مامش غا يك أذ يامر س المعروف، ثم مامش غا يك أذ ينهى خ المنكر، باش أذ ييري غارنخ جيل صالح. في الحقيقة، يجن العالم ينا يجن واوار مهم أطاس. ينا اش: مارا الجيل ا نسرمد اسن القرآن، صافي، أنج إ القرآن، القرآن أذ اسن يسرمد مارا مين يخصن. ولكن يخص أذ ييري رجال القرآن، أذ ذورن خ القرآن مامش توغا يعني الجيل ن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إ داخ د يسيوضن ثابرات ن الإسلام. أيثما ذ يسما عزن، غارنخ شا ن أسئلة نغني تفاعلية، يعني ذي الصفحة ن البرنامج. أزيسن نخضار إيج ثناين إسقسان، أسقسي أمزوارو يقار مامش، يعني كيف يمكن تحقيق التوازن بين الحقوق والواجبات في زمن لا تعطى فيه الحقوق؟ ونشين نقار اس فعلًا أقانخ ذك يجن الزمان قليل، يعني ماني تيشن الحقوق. والإنسان رغم ذلك يجب أن يكون حريصًا على أداء واجباته، مامش يجا حريص يتتار الحقوق نس، لأنه مارا يوكشا الواجبات نس، فقا أذ ييسي الحقوق نس. كونوا على يقين. والله العظيم، أطاس ن الحقوق تواسيثن ذي الدنيا، وا نسي شا، نترو خاسن، ولكن وا نتسن قيمة نسن ال يوم القيامة، خمي ش غا يوكش ربي العالمين الحق نش، أث يد ينتزع زي الظالم، أش ث يوكش حق مضاعف. مين توغا تتارذ، أذ اش يوكش ربي العالمين أضعاف مضاعفة. كن على يقين أن الحق نش مارا وا ث ثيسيذ ذي الدنيا، قا أث ثيسيذ ذي الآخرة. ولكن الإنسان لابد أذ يارزو خ لحقوق نس، س طرق يجان مشروعة بطبيعة الحال. السؤال التفاعلي الثاني، إ زي غا نختم، يقار مثلًا: هل يجوز شرعًا انتزاع الحقوق عنوة؟ يعني سم بالسيف، ما نزمار أد نتزع الحقوق نخ سم بالسيف؟ أولًا يخص أنسن بأن الحقوق نخ تنتهى غار حقوق الآخرين. ها؟ ولكن مارا شا ن يجن يتعدا خ لحقوق نخ، فالإسلام يسشن انخ مامش غا نك أندافع خ لحقوق نخ بأي طريقة. وأفضل طريقة هو أنربا جيل نغني خ لحقوق ذ أداء الواجبات ماني مش توغا. ولكن خصنا أنتار الحقوق نخ أيها الكرام، حفاظًا على أنفسنا وعلى أوطاننا وعلى أهلنا بطرق ذكية. المؤمن يشضى، المؤمن كيس فطن، بطرق ذكية وسلمية وعقلانية. مارا نستخدم ثلاثة ن الشروط، أنتار الحقوق نخ، أندافع خ الحقوق نخ إن شاء الله تعالى، ولكن وا نتضيع بو لحقوق ن حد نغني. نتتار إ سيدي ربي العالمين أذ انخ يغفار مارا، يعني ذي الحقوق إ وا نوكشي إ يني داخ يتارسن، أذ يغفار كذلك إ يني مي نتارس حاجث وا دانخ ت وكشين، وما أكثرهم في هذا الزمان. أيثما ذ يسما عزن، وا زيوم نسخي شا، ولكن أكيوم نمسرقا ذك إيشت ن تخراست نغني، أذايس نفصل أوار خ لحقوق، كل يجن مين يتارس ذي الإسلام. أر غا نمسرقا ذي ثخراست نغني، نقار اوم نتجا كنيو ذي رمان ذ رهنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.